अरे थारी 11:30 बज गई, 11 बजे की लाइट आ गई है। राठीदा की मोटर भी चल रही है, वो शंकर बा की मोटर भी चल रही है। बस म्हारी मोटर बंद पड़ी, वो सबकी मोटर चल रही है। अभी जाके चलाऊं म्हारी मोटर मैं। फटाफट मोटर चला दूं मैं। हैं? या तड़-तड़ क्यों नहीं कर री यार? मोटर भी नहीं चली। कई होगो यार, मोटर में चल क्यों नहीं रही? असो तो नहीं बल गई मोटर, पर मोटर कैसे बलेगी यार? तारों सब इट्टा पड़े था। मुझे तो असो लगे कि डीपी पे जाके खराबी, जाके देखूं मैं। क्यों रे नाना, कुआ की लाइट आई कि नी? 11 बजे की आगी बाजी लाइट। ते लाइट 11 बजे की आ गई, बस म्हारे कुआ पे नहीं आई यार। क्यों रे नाना, थारी मोटर कद की चल री? अरे, म्हारी मोटर तो नहीं, 11 बजे चल री है। तो थारी मोटर भी चल रही है, बस म्हारी मोटर नहीं चल रही यार। हाँ। अबे लाइट कहाँ से बंद हो गई यार? ओ, ये ऊपर का जंपर होन भी सही है यार, फिर कहाँ से दिक्कत आ रही यार इन लाइट में? ओ, वहाँ को तार भी लग्यो है यार। वहाँ को लगे है यार। कई करो है नहीं, म्हारे तो सूझ नहीं पड़ रही और पूरी दुनिया की मोटर चल रही है। एक काम करूं, लाइनमैन साहब कन फोन लगाऊं। अरे दाजी रुको, केकन फोन लगा रिया? अरे बेटा, इनी डीपी में कने कई होगो तो पूरी दुनिया की मोटर होन चल रही और अपनी मोटर बंद पड़ी है, तो उन लाइनमैन कन फोन लगाऊं मैं। अरे तो दाजी, लाइनमैन कन फोन लगाने की जरूरत कई है, मैंने आईटीआई कर तो रखी, मैं कर दूं मैं के सही। अच्छा। कई तू कर देगो? अरे रेन दे बेटा, तो तने लॉकडाउन में आईटीआई करी थी, थारे सूझ कम पड़ेगी, मैं इन लाइनमैन साहब कन फोन लगा लूं। अरे दाजी रुक तो जाओ, लाइनमैन साहब के क्यों परेशान करो, मैंने आईटीआई कर तो रखी, मैं के रो हूँ कंप्लीट कर दूंगा लाइट, अभी चलाऊं, रुको मैं। अरे बेटा तू रुक जा, थार से नहीं होएगो। अरे दाजी तम रुको सही, मैं कर दूंगा, यो पकड़ो, तमने मंगायो थो भोपाल से नयो लायो मैं। तू कर तो देगो न बेटा? अरे मैं कर दूं, एक तार चाह रियो बस मारे, यो मिलगो। अरे बेटा रुक, तू कर तो लेगो नी? अरे हाँ दाजी, तम घबराओ मत, मैं कर लूंगा। देखो सुनो, एक फेस तो यो होगो, एक फेस यो होगो, तो अपन एक तार तो एमे यो यहाँ यूं लगा दांगा और एक तार एमे यूं यहाँ लगा दांगा। ऐसा।